พุทธคุณวางไว้กลางเกล้า เพื่อป้องกันเหล่าไพรินสิ้นทั้งหลาย ธรรมคุณทูนวางไว้กลางใจ เพื่อช่วยหื้อฮู้ทั่วถึงชั่วดี สังฆคุณทูนไว้ในชีวิต เพื่อช่วยปิดปลดทุกข์เป็นสุขี ด้วยบุญอภิวันท์อัญชลี สวัสดีโดยกาลนิรันดร์เทอญ 10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ปารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมตตาในท่านพระครูสมุห์วิสุวะ วรกิจโจ ท่านเจ้าอาวาส และท่านผู้อำนวยการสถานี และแถมช่วงหนึ่ง ทุ่มเกิ่งถึง 2 ทุ่ม วิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่น 96 วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ออกอากาศส่งสัญญาณจากวัดจังคำสู่สถานีแม่ข่ายใหญ่ โดยการควบคุมดูแลศูนย์เผยแผ่ธรรม อาคารสุเทพสุพรหมคุรุปชา ข้างหอคำพญามังราย พ่อครูวันลบ นามวงศ์พรหม เป็นต้นเป็นประธาน เอาใจใส่ดูแลประคับประคองกิจการงานเหล่านี้โดยดีตลอดมา ฉะนั้นรายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาอู้เอิ้นเจริญปอน มาเป็นปฏิพรกับบรรดาญาติโยมที่รอท่าดาฟังอยู่ทางบ้านเป็นประจำ เวลาทุ่ม 5 นาทีถึง 2 ทุ่ม คลื่น 104 เวลาทุ่ม 30 นาทีถึง 2 ทุ่ม เป็นคลื่นของ 96 วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ญาติโยมก็ติดตามฟังกันอยู่เป็นประจำ ก็ขออนุโมทนาในกุศลสัมมาปฏิบัติเหล่านี้เป็นบรรทัดฐานในการที่จะดำเนินชีวิต เพื่อเอาท่านทั้งหลายอยู่ในสังคมแห่งการอยู่ร่วม วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ยิ่งของพระเจ้าพระสงฆ์ทั่วพระราชอาณาจักร ก็คือเป็นวันเข้าพรรษาต้นของพระเจ้าพระสงฆ์ และฆราวาสญาติโยมโดยทั่วๆไป ฆราวาสนี่เปิ้นเข้าตะวาเนาะ พระเจ้าพระสงฆ์เปิ้นเข้ากันวันนี้ เข้าพรรษาแล้วก็บ่จรลี บ่จรไปทางใดทางหนึ่ง ไปจำพรรษาที่อื่นที่ใด ที่ไกลที่ใกล้ ก็พยายามอยู่กับตี้ โดยบ่จำเป็นก็บ่ต้องเคลื่อนย้ายไปทางใด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาอู้เอิ้นเจริญปอนหื้อบรรดาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านฟังกันเนาะ เมื่อพร้อมกันแล้วจะได้นำปาญาติโยมกราบพระไหว้พระเป็นลำดับเน้อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทามิ กราบ คุณูปการีวันทามิ กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ เรียบร้อย ต่อไปก็มีโอกาสได้สมาทานแก้วห้าโกฐากเน้อ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มะหันติง วิชะโย สัมโพธิมาคัจฉิ วะ อนันตัญญาโณ โลกุตตะโม ตัง ปะณะมามิ พุทธัง อัฏฐังคิโก อะริยะปะโถ ชะนานัง โมกขัปปะเวสายะ อุชุกะมัคโค อะยัง สันติกะโร ตุทะโส เนยโย ปะณิยานิโก ตัง ปะณะมามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุทโธ วะระทักขิเณยโย สันตินทริโย สัพพะมะลัปปะหีโน คุเณหิ เนเกหิ สะมิทธิปัตโต อะนาสะโว ตัง ปะณะมามิ สังฆัง นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง นะมามิ กัมมัฏฐานัง นิพพานาธิคะมุปายัง นะมามิ กัมมัฏฐานะทายะกาจะริยัง นิพพานะมัคคุทเทสะกัง อัจจะโย โน bhante accayo mā yathā bālaṃ yathā mūḷhaṃ yathā akusalaṃ ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānadāyakācariya saṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathā dhammaṃ paṭikaroma tesanno bhante buddhādi ratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu āyatiṃ saṃvareyyāma āyatiṃ saṃvarissāma na punevaṃ karissāma buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā pūjārahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake papañca samatikkante tiṇṇe sokaparideve te tādise pūjayato nibbute akutobhaye na sakkā puññaṃ saṅkhātuṃ imettamapi kenaci iminā aggi dhūpa pupphā lājā pūjā gārava kammena metteyya buddhassa dassanañca labhāmahase yāva nuppajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsarantopi apāye na gamāmahase nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca. Iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Namo me sabbabuddhānaṃ. Dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā tepi saṅghaguṇā asuṃ piṭṭhiye amataṃ padaṃ ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā aṭṭhavīsati me buddhe. Yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchanti aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇisappa dīpi accha taraccha sūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhā nato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettāsuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Ahaṃ sukhito homi, ahaṃ avero homi, ahaṃ abyāpajjho homi, ahaṃ anīgho homi, ahaṃ sukhī attānaṃ pariharāmi. Dasasu disā sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาของพระเจ้าพระสงฆ์เนาะ วันเข้าพรรษาอธิษฐานไว้ 3 เดือน หื้อได้อยู่จ๋ำวัสสา บ่ได้ไปค้างอ้างแรมไหนหนา ไปแล้วปิ๊กมา 7 วันอย่าข้าม ปื้นเก๊าไม้หนอ เปิ้นขอบอกห้าม หื้อจ๋ำวัสสาโพรง หรือจ๋ำพรรษาโลงโพรงไม้ โอ่งใส่น้ำแหม เปิ้นก็ห้ามไว้ อย่าได้มุดเอาเข้านอน ตี้มุงบังนั้นวินัยบอกสอน พำนัก แอบรอนนั้นนาถูกต้อง สถานที่ใดหากได้ขัดข้อง น้ำหลากน้ำไหลนองท่วมมิด โจรฮ้ายชุกชุมเสี่ยงต่อชีวิต อนุโลมหื้อเลิกลา บ่เหมาะสมกับก๋านจ๋ำวัสสา หากเป๋นวัดวาศาลาใหญ่น้อย ต้องผูกใจ๋ต๋น เป๋นผลห่วงห้อย ถูกตัดแม่นฮอยพุทธบัญญัติ แรมค่ำหื้อสงฆ์ได้ปลงอาบัติ จัดตี้ศึกษาเล่าเรียน อันใดบ่ฮู้ฝึกฝนอ่านเขียน ใฝ่กระตำเปียร 3 เดือนบอกแจ้ง ไหว้พระสวดมนต์เอากุศลแท่ง ทั้งเจ๊าและแลง ทั้งเจ๊าและแลงอย่าละ แหมค่ำเดือนแปด หรือเดือน 10 แขวดฮู้กั๋นนะ จักอธิษฐานครบ 3 เดือน จึงขอบอกพระเพื่อจักย้ำเตือน อย่าได้ลืมเลือนกิจอันใหญ่กว้าง ลงโบสถ์กั๋นหนอ อย่ามีข้อห้าม ละขว้างวินัยบัญญัติ วันเข้าพรรษา หื้อปฏิบัติเคร่งครัด หื้อศีลหื้อดีงาม อย่าหลงวัตถุ ลืมแก้วตังสาม เขาจักประณาม เหยียดหยามเอาได้ เหยียดหยามเอาได้ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีสลีจายะ เป็นวันที่พระจะเข้าวัสสา 2565 กว่าปี๋มาแล้วหนา ที่พระสังฆามารวมกั๋นเข้า อยู่จ๋ำวัสสา เนินนาน้องเน่า ได้ก๋ำหนดเอาวันนี้ พระพุทธองค์ท่านทรงบอกจี้ มั่นคงอยู่นี่มาเมิน มาถึงพฤหัส ดอกไม้สีหวาน สดใสเบิกบาน สุขสันต์ทั่วล่า สุขสันต์ทั่วล่า อันนี้ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย คำกล่าวที่บัณฑิตชนคนผู้รู้ท่านกรองไกรเอาไว้ ก็เอามาสาธก ยกคือบรรดาญาติโยมที่ฟังอยู่ตางบ้าน เป๋นอาหารใจ๋กับทุกคน ฟังเป๋นอาหารใจ๋กั๋นเป๋นปกติทุกๆ วัน วันเข้าพรรษา เวียนมาบรรจุจอดครอบไข้ บุญกิ๋นบุญตานตี้เฮาตั้งใจ๋ไว้ ว่าจะทำอันใดปฏิบัติอันใด ก็ขอหื้อตั้งใจ๋ทำหื้อได้ จะงดเหล้ากา จะอธิษฐานอันนั้นอันนี้กา ก็ขอหื้อทำหื้อได้ อย่าหื้อมันผ่อนผ่านพ้นไปบ่ดายบ่ดาย บางทีบางครั้ง เรื่องการดำเนินชีวิต ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องใส่ใจ มันถูกต้องท่องแท้ มันถูกต้องตามที่เราต้องการและปรารถนา การอยู่จำพรรษาก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราใส่ใจ สนใจ เพื่อจะให้เกิดเป็นมงคลกับตัวกับตน ตลอดกาลและนาน ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราบ่มีความรับผิดชอบ โดยมีภาระ แล้วบ่รับหน้าที่ของความเป็นผู้มีภาระ ก็จะทำเมื่อเอาท่านทั้งหลาย บ่สมปรารถนาที่เราปรารถนา เราวาดเราหวังเอาไว้ ก็เป็นเรื่องที่น่าพินิจพิจารณาในการดำเนินชีวิต วิถีชีวิตเรานั้นก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่มีคุณมีค่า โดยเฉพาะความบริสุทธิ์ใจ ความเป็นผู้มีการดำเนินชีวิตก็คือ สมบัติของความเป็นคนที่พัฒนาการ คือสมบัติของความเป็นผู้ดีเนาะ พุทธเจ้าเพิ่นตรัสเอาไว้ว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงบุคคลผู้มีมืออันสำรวมแล้ว มีเท้าอันสำรวมแล้ว มีกำอู้ที่อันสำรวมแล้ว มีตนอันสำรวมแล้ว ยินดีในธรรม อันนั้นเปิ้นฮ้องจื้อว่าภิกษุ ผู้จะเข้ามาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาภาคกลางพรรษาเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่านก็ล้วนแล้วแต่มีความสมบูรณ์ เป็นมนุษย์ มีอวัยวะสมบูรณ์ บ่บกพร่องเนาะ อย่างที่เปิ้นจะหื้อตุ๊เจ้าเข้ามาบวชภาคพรรษา 3 เดือนก็ดี บวชเข้าใน เป็นศาสนทายาทในพุทธศาสนานี่ก็ดี ว่าเป็นป้อจายต้องอายุ 20 ปี๋ขึ้นไป เป็นคนที่ป้อแม่อนุญาต มีอัฐบริขารครบสมบูรณ์ บ่มีโรคร้ายแรง รุนแรง ติดต่อ เช่นโรคที่เปิ้น โรคเรื้อน โรคเอดส์เนาะ บ่เป็นโจร บ่เป็นผู้ร้าย บ่หนีอาญาแผ่นดิน ต้องโต้ษ ต้องคดี บ่สิ้นสุด ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ อยู่ในกรอบของกฎหมาย ของบ้านของเมือง หรือในทางพุทธศาสนาเรียกว่าอยู่ในกรอบของศีลธรรม นอกจากจะมีคุณสมบัติดังกล่าวแล้ว ผู้ที่จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนา ในเบื้องต้นแท้ๆ จะต้องประกอบด้วยภาษาท่าศรัทธา มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ปรารถนาจะบวชแท้ๆ พร้อมด้วยป้อแม่ วงศาคณาญาติ จัดแจงแต่งดาเครื่องอัฐบริขาร มาในท่ามกลางสงฆ์ แล้วเปล่งวาจาชอบ ขอบวชว่า หัง ภันเต ปะพะชัง ยาจามิ เนี่ย ข้าแด่ท่านผู้เจริญ กระผมขอบวชในพุทธศาสนาเป็นต้น พระบาลีที่กล่าวนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุ ผู้ที่ได้รับการอุปสมบทถูกต้องตามพระวินัย นิยมบรมพุทธานุญาตกล่าวแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงถึงคุณสมบัติของตุ๊เจ้า พระภิกษุจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติอย่างนี้อย่างนี้ ทั้งนี้เพราะพระประสงค์จะหื้อพระภิกษุจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ อันจะก่อหื้อเกิดผลดีแก่ผู้ปฏิบัติเอง และก่อหื้อเกิดความสวยงามแก่หมู่คณะโดยแท้ที่จริงแล้วธรรมะคือกำสอนของพระพุทธเจ้าบทนี้นั้น บทนี้บ่ได้ขีดวงจำกัดอยู่เฉพาะภิกษุเท่านั้น สามเณร ญาติโยม อุบาสก อุบาสิกา ก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ทำตามได้ทุกคน ทั้งนี้เพราะความดีนั้นบ่ได้จำกัดชั้นวรรณะ บ่ได้จำกัดเพศ วัย เลยว่าใผจะทำได้ ใผทำบ่ได้ ความดีนั้นใผปฏิบัติ ใผทำย่อมได้รับผลดีด้วยกันทุกคนทุกท่าน เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยเฉพาะว่าสมบัติผู้ดีเนี่ย ที่อู้เรื่องภิกษุแล้วก็สมบัติผู้ดีนั้นหมายถึงผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ผู้ประพฤติตัวอยู่ในร่องรอย อยู่ในกรอบ อยู่ในระบบ อยู่ในระเบียบ อยู่ในแบบแผนที่ดี เนาะ ที่ถูกต้อง และผู้ที่จะได้ชื่อว่ามีสมบัติผู้ดีนั้น ผู้ดีติดตัวมานั้นจะต้องประกอบไปด้วยความสำรวม ความสำรวมก็คือจัดระเบียบให้กับตัวเก่า การวางท่าวางทาง กิริยามารยาท ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด รักษากิริยาอาการให้ดี เข้าในสังคม ยืนก็เรียบร้อย เดินก็นั่งเรียบร้อยเนาะ ยืนเดินนั่งนอนกิน ยิ่งรับประทานหรือกินหรือดื่มนี่ บ่กระโชกโฮกฮัก บ่วับวับเว็บเว็บ บ่หีบน้ำแกงเหมือนฟ้าผ่าเนาะ เพราะฉะนั้นบ่เลียตีนเลียมือไว้แต่เนาะ สำรวม สำรวม จัดระเบียบ สำรวมมือ สำรวมกำอู้ สำรวมเท้า สำรวมตน ยินดีในธรรมอันเป็นไปในภายใน มีจิตตั้งมั่น เป็นคนโดดเดี่ยวสันโดษ ประการที่หนึ่ง สัทหัตถ สัญญโต สำรวมมือ ฮู้จักสำรวมมือ ให้อยู่ในอาการเป็นปกติ บ่แสดงอาการอันคึกคะนอง เช่น เป็นเจ้าพระเณร เป็นอุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมทั่วไปนั่งฟังธรรมอยู่ในอุโบสถก็ตาม นอกอุโบสถก็ตาม ศาลาฟังธรรมก็ตาม สำรวมมือด้วยการประนมมือ ด้วยสองมือประกบเข้ากันสบายสบาย กระพุ่มมือเป็นดอกบัวตูม บ่ยังสัง บ่ทั่วสัง บ่แตง บ่ต้องดัน บ่ต้องรีดมือ สองมือประกบเข้าหากันเป็นลักษณะอ ูมๆ เหมือนดอกบัวตูม แล้วยกขึ้นอยู่ระหว่างทรวงอก ฆราวาสญาติโยมเฮาก็เหมือนกันนะ นิ้วมือชิดกันสนิทเนียบ สนิทเรียบร้อย บ่ก๋างนิ้วมือ เพราะถ้าก๋างนิ้วมือออกไปก็จะกลายเป็นดอกบัวบานไปเสีย การปู๋จาพระโดยปกติจะใช้ดอกบัวตูมปู๋จาพระ ดอกบัวบานนั้นน่ะ เขาบ่นิยมปู๋จากัน ถ้าต้องการจะปู๋จาพระด้วยความเคารพนับถือ นบนอบปู๋จา ควรประกอบมือแบบดอกบัวตูม หากก๋างนิ้วมือเป็นดอกบัวบาน ก็จะกลายเป็นบ่เคารพไป ในสมัยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ในวัดเชตวันมหาวิหาร บริษัทกลุ่มนึ่งนั่งมือจับนั่นจับนี่ เขย่าหั่นเขย่านี่ เก๋าหัวพ่อง เก๋าก๋างพ่อง เก๋าขาพ่อง เก๋าแขนพ่องนี่นะ อยู่บ่เป็นปกติสุข พุทธเจ้า ตรัสบอกว่าคนเหล่าเนี้ยเป็นวอกหรือลิงมาก่อน เป็นลิงมาเกิด เพราะลิงมาเกิดก็จะละทิ้งนิสัยเดิมบ่ได้ อยู่เฉยๆ บ่จ้าง ต้องขยุกขยิกลุกลิกลุกลิก อย่างอั้นอย่างอี้นะ แม้จะอยู่ในสมาคมไหน เวลาใดก็ตาม อยู่บ่หนิมอี้เนาะ การฮู้จักสำรวมระวังมือหื้ออยู่ในอาการปกติ ก็ได้ชื่อว่าการสำรวมมือ เป็นสมบัติผู้ดีประการหนึ่ง การบ่ใจ๊มือไปในทางที่ผิด ทางผิดก็คือใจ๊มือตบตีประหัตประหาร ทำร้ายคนอื่นด้วยประการต่างๆ เนี่ยเรียกว่าใจ๊มือ ในทางที่ผิด ใจ๊มือในทางที่ผิด เพราะธรรมชาติของมือนั้น ย่อมจะมีไว้สำหรับประกอบสัมมาอาชีวะ ใจ๊หุงหาอาหารไว้รับประทาน เอาจ๊อน เอา ก๋ำมือ เอาก๋ำมือก๋ำจ๊อน หรือมือถือจ๊อน ตักข้าวใส่ปากเนาะ ยกน้ำดื่มใส่แก้วดื่ม เทแก้วน้ำใส่แก้วแล้วก็ยกดื่มเนี่ย หรือไว้ป้องกันภยันอันตราย บ่ได้มีไว้ประหัตประหารผู้อื่นหื้อเดือดร้อนล้มต๋าย การฮู้จักระวังมือ ฮักษามือหื้อเป๋นไปในทางที่ถูก ที่ควรเช่นนี้ได้ชื่อว่าสำรวมมือเหมือนกัน ประการที่สอง ปาทสัญญโต คือสำรวมเท้า มีลักษณะเช่นเดียวกับมือ สำรวมระวังบ่ได้แสดงอาการ อันคึกคะนองลบหลู่ก้าวร้าว เพราะเท้านั้นน่ะ เฮามีไว้สำหรับใช้เดินใช้วิ่ง ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีวะ หรือมีไว้สำหรับป้องกันภยันตรายต่างๆ อย่าใช้เท้าในทางที่ผิด ด้วยการใช้เตะ ใช้ถีบ ใช้ประหัตประหารคนอื่น หื้อบาดเจ็บสาหัส เดือดร้อนนะ ประการที่สาม วาจายสัญญโต สำรวมกำอู้ กำอู้นี่สำคัญ ได้แก่การใช้วาจาไปในทางที่ผิด ซึ่งเป็นส่วนของวจีทุจริต อู้เท็จ อู้ส่อเสียด อู้คำหยาบ อู้เพ้อเจ้อ หรืออู้คำเหลวไหลไร้ประโยชน์ อู้กำด่า กำว่า คำเปรียบเปรย ด้วยประการต่างๆ อู้แต่คำสัตยะ กำอู้ที่ไพเราะเสาะเนาะโสด กำอู้ที่อ่อนหวาน บ่อู้คำหยาบคาย บ่อู้คำส่อเสียดคนอื่นหื้อเสียหาย หื้อเจ็บช้ำน้ำใจ บ่อู้จาเหลวไหลไร้ประโยชน์ การอู้โดยละเมิด หรือละเว้นหลีกเลี่ยงกรรมที่บ่ดีทั้งหลายเสีย ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าสำรวมวาจา เป็นสมบัติผู้ดีประการหนึ่ง แถมประการหนึ่ง นอกจากการบ่อู้เท็จ อู้ส่อเสียด ซึ่งจัดว่าเป็นกรรมบ่ดีทั้งหลายแล้ว การฮู้จักอู้ในโอกาส ในจังหวะ ในสถานที่ ในเวลาอันเหมาะสม เช่นอยู่ในห้องประชุม อยู่กับคนจำนวนนัก เมื่อเขาเปิดโอกาสหื้อถาม หื้ออู้ ก็ซักถาม เปิ้นบ่เปิดโอกาสหื้ออู้ หื้อถาม ก็จะไปฟั่งเลี่ยม ก็จะไปฟั่งแหลมเตื้อ อย่างเปิ้นว่านั่นน่ะ สิบเลี่ยมซาวเลี่ยม บ่เต้าเลี่ยมใบแขม สิบแหลมซาวแหลม บ่เต้าแหลมใบเข้าน่ะ สิบเหล้าซาวเหล้า บ่เต้าเหล้าเดือนเกียง สิบเสียงซาวเสียง บ่เต้าเสียงแมงว้าง สิบจ๊างซาวจ๊าง บ่เต้าจ๊างเอราวัณ หื้อแสดงความคิดเห็นจึงถูก จึงอู้ ซึ่งซักถามแสดงความคิดเห็น บ่อู้โดยที่ยังบ่ได้รับเชิญ หรือ บ่ชวนคนอื่นอู้คุย เป็นการทำลายสมาธิในการฟังของคนอื่น หรือในขณะฟังธรรมเทศนา ธรรมบรรยาย ฟังพระปาฏิโมกข์ ฟังพระเจ้าพระสงฆ์เทศนาธรรม ฟังผู้นำเปิ้นอู้ ในที่ชุมชน ใน ที่ ในงานนั้นๆ ฟังโฆษกเปิ้นประกาศเนาะ ในศาลาการเปรียญ ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งก็ตาม บ่อู้คุยส่งเสียงดัง อันทำอันตรายแก่การฟังธรรมของคนอื่น ดังคำโบราณที่ว่า อยู่คนเดียวระวังจิต คือความคิด อยู่กับมิตรระวังวาจา แม้กระทั่งการฮู้จักใจ๊กำอู้ ใจ๊สรรพนาม คือเหมาะสมกับคนที่เฮาสนทนาโตย กับสถานที่ที่เฮาใจ๊สนทนา ก็ชื่อว่าสำรวมวาจาเหมือนกัน ประการที่ห้า สัญญตมโน สัญญตัตตโน สัญญตัตตโม สัญญตัตตโม คือสำรวมตน สัญญบวกอัตตโม ตนในที่นี้หมายเอาอัตภาพร่างกายทั้งหมด ตั้งแต่หัวจนกระทั่งปลายเท้า มารวมทั้งกาย วาจา ใจ การสำรวมตัว สำรวมตน ก็ถือว่าการฮู้จักจัดระเบียบร่างกายของตนหื้อเหมาะสม ฮู้จักกระทำตนหื้อถูกต้องแก่บริษัท แก่ประชุมชนนั้นๆ วางตนหื้อเหมาะสมแก่ตำแหน่งฐานะวัย เช่น อยู่ในที่ประชุม นั่งตัวตรง ไม่โยกไม่โคลง ไม่นั่งหลับ ไม่ทำโน่นทำนี่ ไม่หยิบโน่นฉวยนี่ นั่งด้วยอาการสงบเรียบร้อย สงบเสงี่ยม เรียบร้อย ส่วนตน ส่วนวาจา ในส่วนของวาจา สำรวมใจ อนุโลมเข้ากับตนเดียวกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย ฉักกนิบาตว่า โยรักขติอัตตานังรักขิโต ตัสสะพาหิโร นะ โยรักขติอัตตานังรักขิโต ตัสสะพาหิโร ผู้ใดรักษาตนได้ภายนอกของผู้นั้นก็เป็นอันรักษาด้วย สรุปง่ายๆ ญาติโยม สำรวมระวังทุกอย่างทั้งมือทั้งเท้า ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ได้ชื่อว่าสำรวมตน เป็นสมบัติผู้ดีแถมประการหนึ่ง ประการที่ห้า สัญญัตตระโต สัญญัตตระโต ยินดีในธรรมอันเป็นไปในภายใน กรรมฐานเรียกว่าธรรมอันเป็นไปในภายใน หมายความว่าเป็นไปในภายใน จิตของเฮา เพราะกรรมฐานนั้นเป็นจิตภาวนา เป็นการทำหื้อมีขึ้น หื้อเกิดขึ้นภายในจิตของเฮา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่า หื้อยินดีในธรรมอันเป็นไปในภายใน คือทรงหมายถึงหื้อยินดีในกรรมฐานนั่นเอง ผู้ที่เข้าบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสามเณรนั้น ได้เฮียนกรรมฐานตั้งแต่วันแรก ต้องเรียนกรรมฐานก่อนในสิ่งอื่น วันที่บวชพระอุปัชฌาย์จะต้องบอกหื้อเรียนตจะปัญจกกรรมฐานว่า เกสาโล มานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา นะ ว่ากลับไปกลับมาหื้อพิจารณาเฉพาะผม ขน เล็บ ฟัน หนัง นะ ทั้งนี้เพื่อหื้อใจสงบ หื้อใจมีที่ยึดเหนี่ยว บ่คิดฟุ้งซ่านไปถึงเรื่องอ ื่นๆ อันเป็นบ่อเกิดแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง และเพื่อหื้อพิจารณาหันถึงสัจธรรมอันแท้จริง พิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หื้อหันว่าเป็นของบ่สวยบ่งาม สกปรกโสโครก อันจะก่อหื้อเกิดความคลายกำหนัด พิจารณาอยู่แต่ในตน ในเรื่องของตนอย่างเดียว ดังนั้นถ้าท่านทั้งหลายยังบวชเป็นภิกษุ เป็นสามเณรอยู่ หากมีคนมาถามว่า ท่านเฮียนกรรมฐานหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าเรียน เรียนอย่างไรก็อธิบายไป ถ้าตอบว่าไม่ได้เรียนนั้นก็เสียชื่อพระอุปัชฌาย์เลย กรรมฐานเป็นอุบายที่ทำใจหื้อสงบ ญาติโยมก็เหมือนกัน ลองพิจารณาตามพระเจ้าพระสงฆ์เปิ้นเฮียนนะ เป็นอุบายที่ทำใจหื้อสงบ คนเฮาทุกคนสำคัญที่ใจ ถ้าหากว่าใจสงบแล้วอยู่ที่ไหน อยู่อย่างใด จะร่ำรวยเงินทอง จะยากจน ยากดีมีจน ถ้าใจสงบใจสบายแล้ว นั่งก็เป็นสุข นอนก็เป็นสุข ในทางตรงกันข้าม ถ้าใจบ่สงบ อยู่ที่ไหนก็เป็นทุกข์ นั่งก็เป็นทุกข์ นอนก็เป็นทุกข์ กรรมฐานจึงมีประโยชน์ในทางโลก ในทางธรรม แม้จะอยู่ในฆราวาสวิสัย บ่ใจ้เป็นนักบวชก็มีกรรมฐานอยู่กับจิตใจได้ โดยภาวนาน้อมนึกอยู่กับสิ่งที่เฮาเคารพนับถือ ในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธ ก็น้อมระลึกถึงพระรัตนตรัย ภาคพรรษา 3 เดือนเนี่ย เอานะ เฮาจะสวดมนต์ทุกเจ๊า วันละบท ละบท ละบท ก็แล้วแต่เฮาอะนะ สวดวันละบท ละบท ก็แล้วแต่เฮา ถ้าเฮาบ่สวดก็แล้วแต่เฮานะ เพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านก็สามารถทำได้ เรื่องกรรมฐานและวิปัสสนาก็ทำหื้อแจ้งหันแจ้งหันจริงนะ ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ สอนกันก็อย่างหลวงปู่ทองเนาะ สำนักวัดล่ำเปิงหลวงปู่ทอง สำนักหลายๆ สำนัก เปิ้นก็สอนกันมาเมิน แม้แต่พระคุณท่านจะมรณภาพไปแล้ว ศิษยานุศิษย์ พระเถรานุเถระเปิ้นก็สอนกันต่อมา มีการสอนกัน หากท่านเคยไปวัดพระธาตุสีจอมทอง วัดล่ำเปิง ที่เป็นสำนักดั้งเดิมนะ ท่านก็จะฮู้ ท่านก็จะทราบได้ดีว่า การยินดีในกรรมฐาน การยินดีในธรรม อันเป็นไปในภายใน ตามแนวทางที่หลวงพ่อ หลวงปู่ ครูบาอาจารย์ท่านสอนกันมาตั้งแต่แรกๆ อันนี้ก็ถือว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ใจ สนใจในสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ประการต่อมามีจิตตั้งมั่น นี่ก็สำคัญญาติโยม จิตตั้งมั่นก็คือสมาธินะ สมาหิโต นะ มีจิตตั้งมั่น สมาธิคือการตั้งจิตมั่น บ่หวั่นไหว เปเอกัคคตา มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว ทำงานก็มีสมาธิ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการงาน งานเขียนหนังสือก็มีสมาธิ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการกับงาน มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับการเรียนหนังสือ และอื่นๆ เช่น ฟังธรรมก็มีสมาธิ ส่งกระแสจิตไปตามกระแสธรรม บำเพ็ญเพียรภาวนาก็มีจิตเป็นสมาธิ มุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียรภาวนา สมาหิโต การมีจิตตั้งมั่นนั้น มุ่งมั่นนั้นจึงเป็นประการสำคัญของคนเฮา เมื่อมีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมสามารถทำหื้อสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาได้ทุกประการ ดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบทคาถาว่า จิตตังทันตังสุขาวหา จิตตังคุตตังสุขาวหาเนาะ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตตังคุตตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาหื้อ จิตที่คุ้มครองแล้วนำสุขมาหื้อ ดังนี้เป็นต้น ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ก็มาถึงช่วงสุดท้ายประจำค่ำคืนของวันนี้ ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา พระเจ้าพระสงฆ์แต่ละวัดเปิ้นก็คงอธิษฐานเข้าพรรษากันเป็นส่วนใหญ่แล้ว อาตมาภาพและพระเจ้าพระสงฆ์ที่วัดจังกำก็มีการอธิษฐานเข้าพรรษากัน เมื่อตอนประมาณ 4 โมงเกิ่งวันเนี้ย กับพระเจ้าพระสงฆ์ ปีนี้มีพระเจ้าพระสงฆ์จำพรรษาเจ็ดรูปนะ ณ วัดจังกำ เจ็ดรูปถึงสำนักปฏิบัติธรรม ก็สามารถรับกฐินได้ กฐินก็จะมีวันที่ 13 ตุลาเนอะ 2565 กองเพชรกองละ 500 กองทอง กองเพชร กองทองกองละ 300 กองเงินกองละ 200 นอกนั้นก็ตามเจตนาเนอะ วันที่ 13 ตุลา สมทบทุนบูรณะกุฏิสงฆ์และก็ศาลาการเปรียญหน้า กุฏิสงฆ์หลังเนี้ย ญาติโยมมีโอกาสก็ร่วมบุญกันได้ ก่อนจะเปิดสายหน้าไมค์ให้บรรดาญาติโยมโทรกันเข้ามา ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่เพิ่นมาร่วมทำบุญในวันนี้เนาะ ตัวแทนคณะพี่น้องคณะศรัทธาบ้านเมืองจี้เนาะ บ้านแป้น บ้านแป้นร่วมทำบุญมา 100 บาท คณะลูกเต้าเหล่าหลานอุทิศหาแม่บัวเรียว นันพนัก แม่จันหอม รีวงศ์ นายวิคม หงส์หิน น.ส.มารินี รีวงศ์ อันนี้ก็มาร่วมทำบุญกันจำนวนหนึ่ง ณัฐพล ชัยคำมิน และนางสาวสุริ รุธิรา อินทชัย พร้อมครอบครัว ก็ทำบุญเข้าพรรษา ณ วัดจังกำ ยุพิน อินทชัย ทำบุญเข้าพรรษา วิไล สิริสวัสดิ์ ครอบครัวแม่คำบาน พงษ์สุวรรณ ป้อทำนอง ด่วนชนะ ย่าเทพวราโภ และลูกหลาน ครอบครัวอาจารย์เหรียญทอง อาจารย์จุรีรัตน์ ธนเรืองสุวรรณ สางข้าวน้อย ป่ายางเนาะ บุญเสริม สมใจ พร้อมครอบครัว อุทิศหาคณะญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โยมอินคำ ป้ออินคำ แม่พิสมัย ลินสินจ้อย ทำบุญไปหาคุณโยมสามารถ 500 บาทเนาะ โยมอินคำ พิสมัย นายวัชรินทร์ สินจ้อย นายวัชรพงษ์ นางปุณณิกา ลินสินจ้อย พร้อมครอบครัว อุทิศไปหาพ่ออุ๊ยสิงห์ แม่อุ๊ยทองใบ สุขใจ 500 บาท น.ส. ปรัชญาพร ลินสินจ้อย น.ส.ปราชลีเนาะ ลินสินจ้อย อุทิศไปหาบรรพบุรุษ ดวงวิญญาณพ่อเกิดแม่เกิด 500 และโยมอินคำ พิสมัย ลินสินจ้อย อุทิศ นายวัชรพงษ์ นางปุณณิกา ปุณณิกา ลินสินจ้อย พร้อมครอบครัว อุทิศไปหาป้อแก้ว แม่จอมแปง ลินสินจ้อย แถม 500 แม่จุม จีรมาศ บ้านป่าตองหลวง สุวรรณ นางนิตยา ปาริกาศ บ้านป่าตองหลวง สรายุทธ ปาริกาศ สาวปนัดดา สาวปนัดดา จอมใจเนาะ เด็กชายกิตติศักดิ์ ปาริกาศ ร่วมทำบุญเข้าพรรษาปี 2565 ปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ญาติโยมก็จะได้ร่วมเอาไปรวบรวมถวายเตียนพรรษาในวันที่ 17 ซึ่งก็จะถวายเก้าวัดในตำบลมะกอก เริ่มต้นที่วัดหนองซ้อย วัดพระนอนม่อนช้าง วัดตีนดอย วัดบ้านหวาย วัดสันกำแพง วัดบ้านมะกอก วัดพระพุทธบาทตากผ้า วัดลอมพระเจ้าตอง วัดช้างค้ำ และสำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อโชคใหญ่ทันใจ 10 วัด ในวันที่ 17 เนอะ ญาติโยมจะฮอมวัดละ 20 วัดละ 10 วัดละบาท 2 บาทก็ได้ อาตมาภาพต่อตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่าจะถวายวัดละ 1,000 บาทเนาะ ปัจจัยบำรุงวัดนะ เอาเตียนพรรษานี้หล่อวันนี้เรียบร้อยละ หล่อวันนี้เรียบร้อย ก็จะมีขนมนมเนยเนาะ ที่ญาติโยมมาตานขันเข้ากันนะ เข้าเก็บ เข้าแคบ เข้าแตนเนาะ วันนี้ก็คั่วห่อนึ่งไว้เนาะ จะเอาไปเลี้ยงกันนะญาติโยมเอ๋ย คั่วห่อนึ่งไว้หม้อขาง คั่วเอาจนเหนียวอะนะ ติดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะไปเลี้ยงกัน วันนั้นก็จะได้เอาไป อุ่นแล้วก็จะไปเลี้ยงกัน นึ่งเข้าไปกินกัน พี่น้องตังน้ำเพื่อพระก็ทราบว่าจะมาร่วมตวยเนาะ ในตำบลมะกอกบ่ไก๋ ญาติโยม เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเกิ่งเนาะ พี่น้องฟังรายการนี้ พี่น้องเจดีย์สามยอด พี่น้องตังไฮ่ดง พี่น้องตังละปูนเนาะ จะมาฮอมกินฮอมตาน ฮ่วมกินฮ่วมตานก็ได้ หรือจะร่วมโอนปัจจัยมาร่วมทำบุญก็ได้เนอะ คนละ 10 บาท 20 บาท 100 บาท 200 บาทก็ได้ อันนี้ก็ด้วยความยินดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเนอะ วันที่ 17 นะ เป็นวันติด เพราะว่าอาตมาภาพเตียนนี่หล่อเรียบร้อย เพราะเทศบาลเพิ่นหล่อ 2 เล่ม เอาไปถวายบางวัดนะ ก็เลยตั้งใจว่าจะนำปาเตียนไปถวาย ญาติโยมอยู่ทางบ้านก็สามารถร่วมทำบุญได้เนอะ กึ๊ดจะได้ ใค่ใจเถิง แป๋งใจเติง ก็ 0615476539 เนาะ 0615476539 โทรกันเข้ามาได้ อยู่จุดไหน มองใด ยายพรโทรมา หลุดไปอย่างนี้เนี่ย 0615476539 ต่อขณะนี้ตังละปูนก็ ตังวัดจังกำนี่ก็ฝนตกอยู่นะญาติโยม ตกซ่าซ่าซ่า วันนี้วันค่ำเนี่ย คลื่น 96 นี่ก็ วันนี้เปิ้นถ่ายทอดรายการสวดมนต์กันช่วงเข้าพรรษา เจริญปอนยายพร ว่าจะได้ ตกซ่าซ่าซ่าอยู่เนี่ย วันค่ำ โอ้ วันค่ำวะเนี่ย จ้า โมทนาเนอะ ก็เดี๋ยวก็เอาปอนใต้ๆรายการเนาะ เดี๋ยวมีสายเข้ามาแม่ เจ้า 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 อ้าว แม่จันทรา สิทธิปัญญา เจ้า แม่จ๋าเจ้า ยายสบายดีเนาะ สบายดีเจ้า กินข้าวดำน้ำลง ยังบ่เรียบร้อยเด้อเนาะ อ๋อ ยังทำ วันที่ 17 นี่ทำล้อมแม่ เจ้า โมทนาด้วยกันเด้อ มีละมันบ่มีไผโอนไปเลย ยกมือสิบนิ้ว ไก่กิ้วเกษาเนาะ เจ้า อาหารวัน เจ้า จะเป็นหยังแม่ เดี๋ยวเอาโอกาสต่อไปเนาะ ยกมือเอา เจ้า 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 โมทนาด้วยกันเด้อ แม่สมศรี หนองกอก แม่แตง เจ้า เหมือนกัน เหมือนกัน เจ้า เจริญพร เจ้า เจริญพร โอ้ ตกวันค่ำ เดี๋ยวนี้ก็ตกกันแล้วนี่ เจ้า โมทนา อ้าว แม่ปราณี เดี๋ยวนี้แม่มาอยู่กรุงเทพฯแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะโอน อ้าว นะคะ ไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วเหรอ ย้ายมาอยู่กรุงเทพฯ อยู่คลองหลวงแล้วจ้า อ๋อ ฟังได้อยู่เนาะ จ้า ฟังได้จ้า ฟังออนไลน์จ้า อ๋อ แล้วที่บ้านเชียงใหม่อ่ะ ที่บ้านให้ลูกสาวคนที่สองอยู่จ้า เขาไปทำโรงขนมค่ะ อ๋อ โมทนานะแม่เนอะ จ้า จ้า พรุ่งนี้จะโอนเข้าไปนะคะ เจริญพร เจริญพรนะ แม่ปราณี ยนต์ดวงเนตรเนาะ เปิ้นนั้นอยู่ตังสันทรายนี่ เดี๋ยวนี้เปิ้นอยู่กับลูกกรุงเทพฯ พุ้น ก็ยินดีนะ เปิ้นยังอยู่กรุงเทพฯ เปิ้นยังฮอมมาเนอะ อนุโมทนาตวยเนอะ 0615476539 ก็เหลือเวลาแถม 2 นาทีเนอะ ญาติโยมก็คงจะได้ยินได้ฟังรายการนี้ วันพุธเฮาก็ฟังกันใหม่เนอะ วันพุธนี้ 104 บ่มีเนอะ คอยฟัง 96 เนาะ วันพุธนี้นะ 96 เนอะ คงจะประมาณทุ่ม 15 ทุ่ม 20 นี่นะ คอยฟังกันเนอะ วันพุธนี้ 104 ไม่มี เพราะเป็นวันศุกร์เนาะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโร โควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อายุวัณโณสุขัง พลัง ขอ เจริญพร